डुग्गर, जै डोगरा, जै मां डोगरी। दोस्तो, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? उम्मीद ऐ तुस सारे ठीक होगो। अज्ज इक बारी परतियै हाजर होई आं तुंʼदा समक्ष अपने यूट्यूब चैनल डुग्गर सीरीज उप्पर। तुंʼदा सारें दा पैह्ले थमां सुआगत ऐ। अज्ज अस तुसेंगी दस्सन जा करदे आं मती गै शैल जेह्ड़ी जगह ऐ साढ़ी रियासी दे बिच, बाबा धनसर। ते जुड़े दे रʼवेओ साढ़े कन्नै ब्लॉग दे बिच, अस तुसेंगी पूरा दस्सने दा प्रयास करगे। दोस्तो, भी अस निकली गे। एह् तुस दिक्खी सकदे साढ़ा ग्रांऽ। असें सोचेआ चलो की ना तुसेंगी अपना ग्रांऽ बी दसचै। एह् उप्पर जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ सामनै इक नक्किया उप्पर जेह्ड़ा कोठू बने दा ऐ, एह् कोठू निं ऐ दोस्तो, एह् रेलवे स्टेशन ऐ। सामनै जेह्ड़ा पुल दिक्खा करदे ओ तुस, एह् रियासी दा रेलवे स्टेशन ऐ। एह् अस इत्थुआं शुरू होई आं, जा करदे आं। एह् तुस दिक्खी सकदे साढ़ा ग्रांऽ, ते किन्ना शैल ग्रांऽ ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ सामनै जेह्ड़ा बिल्डिंग लब्भा करदी ऐ, एह् स्पोर्ट्स स्टेडियम ऐ। इत्थै जागत कुड़ियां खेढदे न। एह् खेढने दा जेह्ड़ा ऐ बड़ा बड्डा ग्राउंड बने दा ऐ रियासी दा। एह् तुस दिक्खी सकदे सामनै जेह्कड़ा किन्ना शैल सोह्ना नज़ारा साढ़े रियासियै दा। एह् तुस जेह्ड़ी दिक्खा करदे ओ सामनै जेह्ड़ा बड्डा जेहा बने दा ऐ, एह् मित्तरो साढ़े रियासी दे शहीद कमल किशोर हुंदी जगह ऐ। इत्थै पूरा रियासी इʼनेंगी इत्थै चेता करदा ऐ। एह् दिक्खी सकदे तुस किन्ने शैल सैल्ले सैल्ले बूह्टे ते किन्नी सोह्नी शैल शैल हरियाली ऐ। एह् जेह्कड़ा तुस रस्ता दिक्खा करदे ओ, एह् शार्टकट रस्ता ढलेआ जम्मू गी। एह् उप्पर दिक्खा करदे ओ तुस दोस्तो, एह् रियासी दा किला ऐ ते एह् बी किन्ना शैल इत्थै लौह्की हारी नक्की उप्पर बने दा। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ने शैल शैल मोड़ न। अस पुज्जी गे जी सूला पार्क। एह् दिक्खी सकदे तुस, सूला आह्ला पुल ऐ। एह् रियासी दा सूले आह्ली खड्ड ऐ, एह् अंजी खड्ड ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ना शैल इत्थुआं सोह्ना नज़ारा ऐ। एह् पुलै उप्पर अस हून लंघा करदे आं। एह् दिक्खो जी तुस रियासी दा सूला, एह् उप्परली साइड जी इत्थै गड्डी लग्गी दी ऐ, जेसीबी। एह् कन्नै गै इत्थै सूला पार्क ऐ। गलांदे ग्रांऽ ग्रांऽ गै होंदा। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ने शैल शैल बूह्टे ते किन्नी सोह्नी हरियाली ऐ। एह् जेह्कड़ा रस्ता ऐ कारुऐ दा थल्लै, बाबा धनसर आह्ला रस्ता ऐ। तुस रस्ता बी दिक्खी सकदे। इत्थुआं जेह्ड़ा तुस पूरा लाका दिक्खा करदे ओ, पूरा ग्रांऽ दिक्खा करदे ओ, एह् कारुऐ दा लाका ऐ। एह् जेह्ड़ा तुस थल्लै रस्ता दिक्खा करदे ओ, इत्थुआं थोह्ड़ा गै दूर, 2-3 किलोमीटर दे बिच बाबा धनसर दा मता गै शैल मंदर बने दा ऐ। भोले शंकर जी दी मूर्ति बनी दी ऐ, गुफा बनी दी ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ना सोह्ना ते किन्ना सन्हाकड़ा जेह्ड़ा रस्ता ऐ। इत्थुआं हून असेंगी कम से कम 2 जां 3 मिंट लग्गने न। ओह् जेह्ड़ा तुस सामनै दिक्खा करदे ओ जेह्ड़े लोकें दे घर, ओह् दिक्खो जी दोस्तो, सामनै जेह्कड़ा बने दा, गड्डियां खड़ोती दियां न, एह् बोर्ड लग्गे दा बाबा धनसर, है ना। एह् पूरा दिक्खी सकदे तुस किन्ने शैल मोड़ न, खतरनाक मोड़ न, है ना। एह् तुस सामनै दिक्खी सकदे ओ किन्ना शैल रस्ता जा करदा ऐ। बने दे रʼवो। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् गड्डियां खड़ोती दियां। इत्थुआं जेह्कड़ी ऐ लौह्का हारा बजार जेह्ड़ा शुरू होई जंदा ऐ, ते सैल्ले सैल्ले बूह्टे दिक्खो, सैल्ले सैल्ले रुक्ख दिक्खो, ग्रांऽ किन्ना शैल ऐ। ग्रांऽ दी जेह्ड़ी जिंदगी ऐ, ओह् इन्नी शैल जिंदगी ऐ, तुसेंगी केह् सनां में। ग्रांऽ दे बगैर नेईं रौह्न होंदा असेंगी। एह् तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, जेह्ड़ी गड्डी खड़ोती दी ऐ, इत्थै थोह्ड़ा रश हा, जेह्ड़ियां गड्डियां मतियां गै जैदा खड़ोती दियां हियां। एह् दिक्खी सकदे, ओह् सामनै जेह्ड़े तुस टावर दिक्खा करदे ओ, बिजली दे टावर न। अस एह् पूरा लाका पार करियै आए आं। एह् अस पुज्जी गे दोस्तो, एह् टैम्पू लग्गे दे, गड्डियां खड़ोती दियां न, इत्थै असेंगी हून खड़ोना पौना, अपनी गड्डी इत्थै लाना पौनी ऐ। लाइयै फ्ही असेंगी इत्थुआं हून असेंगी पैदल जाना पौना ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, असेंगी मतलब मता गै चाऽ हा इत्थै औने दा। पैह्ली बार अʼऊं आवा करदा हा। एह् पुज्जी गे अस इत्थुआं दी लौह्की हारी मार्केट च, लौह्के हारे बजार च। किन्ना एह् बी शैल सोह्ना लौह्का हारा बजार ऐ, मता गै शैल बजार ऐ। हून अस इत्थै खड़ोते दे आं और खड़ोना ऐ हून असेंगी। एह् दिक्खो जी, किन्ना शैल ते किन्ना सोह्ना बजार ऐ, लौह्का हारा बजार ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे साढ़े यूट्यूब चैनल दे माध्यम कन्नै। हून अस चले थल्लै। एह् साढ़े भ्राऽ होर, एह् विशाल जी। एह् तुस दिक्खी सकदे दोस्तो। एह् दिक्खो किन्नी स्हेई जगह ऐ, इत्थै फोटो शोटो तुस खिच्ची सकदे। इत्थुआं एह् तुस दिक्खी सकदे लौह्की हारी मार्केट। नेईं विशाल, थल्लै न्हौने दी जगह ऐ? खड्डा पानी ऐ। हून अस जा करदे आं, एह् तुस दिक्खी सकदे। हां जी। ते न्हाने दा कोई प्लान ते निं? नेईं यरा, इʼयां आए, न्हाना न्हाना निं। साइकल लेइयै आए, ढालेआ पौड़ियें उप्पर साइकल धड़ा धड़। नेईं यरा। फ्ही औंदे चुक्केआ मूंढे उप्पर। पसीने भरावा, जून जुलाई दा टाइम हा। ओह् जून जुलाई च बड़ी गर्मी होंदी ऐ। एह् श्राइन बोर्ड दे अंडर आई ना? हां, तां ज्यादा लग्गे दे। हां, हां। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् जेह्कड़ी ऐ साढ़े रियासी दी स्हेई जगह ऐ, सच्ची जगह ऐ, भोले शंकर दी, बाबा धनसर। एह् तुस दिक्खी सकदे। भगता तू भुक्खी तैली बड़े दा। हून अस इत्थै पानी पीना, पानी पी लैन्ने आं। एह् पानी ऐ, कूलर बी बगैरा लाए दा। असें सोचेआ कि तुसेंगी की ना दस्सेआ जा इत्थुआं दा जेह्ड़ा किन्ना शैल नज़ारा। इत्थै जेह्ड़ी एह् जगह ऐ, एह् बाबा धनसर भोले शंकर दी जगह ऐ, भोले बाबा दी जगह ऐ। तुस दिक्खी सकदे, अस तुसेंगी पूरा दस्सने दा प्रयास करगे। जित्थै तक्कर असेंगी परमिशन दित्ती जाग, जित्थै तक्कर असेंगी बोलेआ जाग कि तुस जाई सकदे ओ अंदर, उत्थै तक्कर अस तुसेंगी पूरा दस्सने दा प्रयास करगे। एह् तुस बने दे रʼवो साढ़े कन्नै, एह् तुस दिक्खी सकदे। अप्रूवल लै दा। हां, हां। किन्ना टेंडर होग बंदे दा? पता निं। इक दा 35 लक्ख ते इक दा, बल्ले। 50 लक्ख। पर रोजै दी सेल किन्ने दी होगी तेरे आइडिया च, 24 घैंटे च? 24 घैंटे च? हां। सेल? हां। 20 समथिंग। 50, 55 ज्हार, 80। नेईं यरा, ज्हार। ओह्दे होंदी ऐ भाई। यार, फ्रूट्स दे इलाके न, ओह् कटोरी ना, न्यारी। हां। ओह् कटोरी मिलदी। कोई किन्ने दी थ्होंदी? 40 रपेऽ दी होनी शायद। हां, 40-50 दे बिच, ओह् बिच। जेह्दी ऐ ना, हां। मतलब, मित्तू ऐ, मेरा दोस्त ऐ। हां, स्हेई ऐ। ते ओह्दे, मतलब, सक्की बुआ दे मुड़े दे, पता निं कोह्दी कोह्दी ऐ। अच्छा। असें खाद्धा भ्राऽ खुʼल्ला फ्रूट, पर फ्रूट हाई मिट्ठा ऐ, कोई 1000 रपेऽ दा खाद्धा होना समान। नेईं पर यरा। मिट्ठा बड़ा। हैं? दोस्तें दा इʼयै होंदा, होर केह् होंदा? 1600 रपेऽ दा मिलेआ ओह्। अच्छा, एह् आई जगह ऐ ना विशाल जी, हून तुसें मिगी गाइड करना, क्योंकि में आया ना ऐ, में तुसें वीडियो बनानी, ठीक ऐ। दस्सना ऐ धनसर बाबा दे। दोस्तो, जान लग्गे आं अंदर। एह् जेह्ड़ी एह् जगह ऐ बाबा धनसर, हून अस इत्थुआं अंदर लग्गे जान दर्शन करने गी। एह् जेह्कड़ी जगह ऐ दोस्तो, सज्जनो, मित्रो, एह् जेह्ड़ी जगह ऐ भोले शंकर दी जगह ऐ। इत्थै आखदे कि भोले शंकर औंदे हे, पता निं, मिगी आपूं निं ऐ पता, में पैह्ले बारी आया दोस्तो इत्थै। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्नी स्हेई जगह ऐ। एह् दिक्खी सकदे। एह् दिक्खी सकदे इत्थुआं दी जेह्ड़ी एह् जगह ऐ, किन्नी स्हेई जगह ऐ भोले शंकर दी। एह् दिक्खी सकदे तुस, ओह् पिच्छे में जूम करने दी कोशिश करगा। एह् जेह्ड़े पत्थर पेदे न, एह् अज्ज तूं बड़ी पराने पत्थर होने न, मूर्तियां बनी दियां न, एह् तुस मूर्तियां दिक्खी सकदे। चले अंदर दर्शन करने गी शिव शंकर, भोले शंकर जी हुंदे। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्नी स्हेई स्हेई इत्थै मूर्तियां भोले शंकर जी। ओम नमः शिवाय। एह् तुस दिक्खी सकदे। हून अस अंदर जाने दा पूरा प्रयास करा करदे आं, तुसेंगी अस पूरा दसगे। एह् गुफा ऐ विशाल जी, एह् गुफा ऐ। अच्छा। इत्थुआं दर्शन करने गी जाई सकदे अस। महादेव, ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। एह् तुस दिक्खी सकदे दोस्तो, सज्जनो, मित्रो, किन्नी शैल ते किन्नी प्यारी भोले शंकर नंदी दी जेह्कड़ी ऐ तस्वीर बनाई दी ऐ, तुस दिक्खी सकदे। एह् तुस दिक्खी सकदे, इत्थुआं दी जेह्कड़ी बाबा धनसर जी मंदर, एह् तुस दिक्खी सकदे। एह् दिक्खी सकदे दोस्तो, एह् किन्ने शैल त्रिशूल बने दे भोले शंकर जी हुंदे। और तुस दिक्खी सकदे मूर्तियां, एह् मूर्तियां तुस दिक्खी सकदे ओ, किन्ना शैल ते किन्ना प्यारा। और एह् चीज सारें कोला जेह्ड़ी तुस दिक्खा करदे ओ, एह् अपार शक्ति ऐ इत्थुआं दी, इत्थुआं दी मान्यता ऐ। विशाल जी, अस तुसेंगी पुच्छगे, जेह्ड़ी एह् बाबा धनसर दी जगह ऐ, इत्थुआं दी केह् मान्यता, जेह्ड़ा एह् पानी ऐ, एह् बगा करदा ऐ, एह् कुत्थुआं आवा करदा ऐ? जेह्ड़ियां एह् मूर्तियां बनी दियां न, एह् किन्ने चिर परानियां मूर्तियां न? एह् तुस असेंगी दसगे, जेह्ड़े बी साढ़े श्रोते न। मूर्तियां तां बड़ी ज्यादा परानियां न, कोई, एह्दा कोई आखेआ निं जाई सकदा। अच्छा। पानी दे पिच्छें आह्ला कोरजी पानी ऐ। कोरजुआं पानी ऐ। कोरजी पानी। अच्छा, इʼयै नेहा रौंह्दा 12 म्हीने? इʼयै रौंह्दा 12 म्हीने। और एह् पानी दिक्खी सकदे मित्रो, बिल्कुल नीला पानी ऐ। और ओह् तुस सामनै जेह्ड़ा दिक्खा करदे ओ, किन्ना शैल पानी बगा करदा ऐ, पानियै दी फुहारां पवा करदियां न, नाड़ू बगा करदे न। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ना शैल जेह्ड़ा खब्बल जम्मे दा उप्पर, एह् खब्बल इʼयै नेहा रौंह्दा 12 म्हीने। और एह् खब्बल बी जेह्कड़ा ऐ इʼयै नेहा रौंह्दा 12 म्हीने, और पानी बी इʼयै नेहा रौंह्दा ऐ। और गलांदे कि इस पानी दे बिच नाग देवता बी रौंह्दे, स्हेई गल्ल ऐ। और इस पानी दे बिच गलांदे कि नाग देवता होर बी रौंह्दे न, पूरी इत्थुआं दी रक्षा करदे न। चले आं हून इस मंदर, अस तुसेंगी पूरा, जित्थें तक्कर असेंगी परमिशन थ्होग, अस तुसें पूरा दसगे। हून अस चले आं अंदर। एह् तुस दिक्खी सकदे, अस अंदर जा करदे आं। एह् लौह्का जेहा मंदर ऐ, एह् बी बाबा धनसर जी हुंदा। एह् तुस दिक्खी सकदे। जा करदे आं। इत्थुआं जेह्ड़ी एह् खड्ड ऐ, इत्थें न्हौंदे न। अस बी चले आं, चक्कर शक्कर लाई औन्ने आं इत्थुआं। ओह् दिक्खो जी, किन्ना स्हेई। आहा, इत्थें गर्मियें दे दिनें नज़ारा ऐ ना, है ना? ठंडा पानी ऐ ना ओह्। ओह् जेह्ड़ी तुस थल्लै जेह्ड़ी खड्ड दिक्खा करदे ओ, खड्ड निं ऐ, एह् पानी ऐ, इत्थें लोक न्हौंदे न। किन्ना स्हेई लाका ऐ। ओह् दिक्ख बीर, पै फट्टी दी। बल्लै, बाप रे। करदे आं दूई साइड। असें सोचेआ की ना अपने जेह्ड़े सज्जन मित्तर भ्राऽ भाई न, जेह्ड़े साढ़े कन्नै हिरख करदे न, साढ़े चैनल कन्नै जुड़े दे न, असेंगी हिरख करदे न, असें सोचेआ की ना तुसेंगी एह्दे पिछली साइड जेह्ड़ा हिस्सा ओह् तुसेंगी दस्सेआ जा। आखदे इत्थें बी कोई बौह्त बड्डा, कोई न्हौने आह्ली जगह बनी दी ऐ। ते एह् तुस दिक्खी सकदे। हून इत्थूं थल्लै जाना। ओहो, किन्नी इद्धरा छाल मारदे भ्राऽ बंदे, एह् इद्धरा। इत्थूं एह्दे उप्परा? हां। एह्दे उप्पर किʼयां चढ़दे? इत्थै आंदे हे पैह्लें, हून बंद करी दित्ता। अच्छा, हून बंद करी ओड़े दा ना? थल्लै पैर, एह् बड़ी डुग्गी जगह ऐ ना? ओह् थल्लै पैर निं छ्होंदे। नेईं, ओह् सामनै। इʼयां में थल्लै जाइयै न्हाता। अच्छा। इत्थै छाल निं मारदे। ओह् हून निं न्हौन होंदा गंदगी बिच। ओह् नेईं यरा, एह् ते साफ ऐ पानी, ओह् ते साइड उप्पर ऐ। अच्छा। ओह् गर्मियें दिक्खेआ लोक उत्थै छालियां मारदे तलाऽ थल्लै। अच्छा। बड़ा शैल ऐ। एह् तुसेंगी दस्सेआ ऐ, इत्थै जेह्ड़ी जगह बनी दी ऐ, न्हौने दी जगह बनी दी ऐ, एह् अस तुसेंगी दस्सगे। इत्थुआं लब्भा दी निं ऐ, क्योंकि इत्थुआं पानी निं ऐ लब्भा दा। अग्गें इत्थै दिक्खो जी, जंदरा लग्गे दा, एह्दे कोला थल्लै अस नेईं जाई सकदे। एह्दे कोला थल्लै असेंगी अनुमति नेईं दित्ती गेई ऐ जाने दी। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् जेह्कड़ा पानी ऐ, एह् जेह्ड़ा पानी तुस दिक्खा करदे ओ, एह् पानी सिद्धा एह् जा करदा ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् पानी थल्लै जेह्ड़ा पवा करदा ऐ, फुहार पवा करदी ऐ, एह् पानी बिल्कुल थल्लै जा करदा, इत्थै न्हौने दी जगह बनी दी ऐ। दोस्तो, असें तुसेंगी एह् बी दस्सी ओड़ेआ, न्हौने दी जगह बी दस्सी ओड़ी, पूरे दर्शन बी कराई ओड़े। दोस्तो, असें तुसेंगी पूरा दस्सेआ ऐ बाबा धनसर दी जेह्ड़ी जगह ऐ, मंदर ऐ, ते असें तुसेंगी दस्सेआ ऐ पूरा। ते हर हर महादेव, भोले शंकर जी उंदी जेह्ड़ी जगह ऐ, मती गै शैल जगह ऐ। एह् ब्लॉग अस इत्थै गै करने आं खत्म। ते सारे जने मिलियै हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय जरूर लिखेओ। हर हर महादेव।